Хурамхаанай аймагай түүхын болон арадай заншалта гар урлалай музей «Соёл» гэһэн үндэһэн түсэлэй хэмжээндэ можо хоорондын болон нютагай засагай байгууламжануудай музейнүүдые оньһон түхеэрэлгэнүүдээр хангалга гэһэн шэнэ хэмжээ ябуулгын һайнда 3,5 сая түхэригтэ хүртэһэн байна. Нэн түрүүн хэлээб, энэ 3 миллион 500, энэ мүнгөө. Тэрэнээ түрүүн хэхэбди. Ехэ һайхан интерактивна доскатай болохобди. Хуу гээд в онлайне выставка юумэ багшуулда харуулха. Энэ Национальный музейтэйгээ Бурятиингаа ехэ сотрудничаем очень плотно. Передвижной выставкануудые асардагбди. Энэ передвижной выставка ерээд байна мүнөө гээд хадаа. Нэгэ выставка харуулаад, хүн зондо, багшуулда, и саашань андалдадагбди ошоод. Олон жэлэй туршада музей өөрын байшангүй байһан. Харин хүгжэмэй һургуулиин хуушан байшан заһабарилагдажа, 2018-да музей болгогдоһон байна. Мүнөө дээрэ музей дотор 804 зүйлнүүд бии гэжэ тоологдоно. Тиихэдэ байшангай бага байһан дээрэһээ олонхи зүйлнүүд үзэсхэлэндэ дэлгэгдэхэ аргагүй байдаг. Энэ ушарһаа тэдэнэр һаяын үедэ байшангаа залгажа, ехэ болгохоор түсэб табижа байнхай. Эндэл тэндэл ошоод, выставкануудые хэдэг байгаабди. Соёлой байшан соо, библиотека соо, мүнөө администрациингаа ехэ зал соо, ехэ, ехэ энэ найр нааданууд дээрэ тэрэ выставкануудые коробка сооһоо гаргажа, хуу задлаад, харуулаад, дахин гэдэргэнь коробка соонь хэдэг ябадаг байгаабди. Нютагайнгаа бэлигтэй соёлой ажалшад тухай мэдээнүүдые суглуулжа бэлдээд, музейнгээ нэгэ буланда һонирхолтой үзэсхэлэн дэлгэхэеэ түхеэржэ байһанаа тэдэнэр дуулгана. Энэ бүхэли хэмжээ ябуулганууд Буряад Уласай 100 жэлэй ойн баярта зорюулагдана гэжэ тэмдэглэлтэй. Мэдэгма Цыренова, Байгалма Тудупова, Валерий Дамбаев, Буряад ТВ, Хурамхаанай аймагһаа.